Saya ada kenal seorang jurulatih tomoi, memang hebak. Kaki dia atas pokok pisang. Sup, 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 sup. Oh, panda. Panda sungguh. Dia jurulatih tomoi. Saya pernah pergi di tempat gelanggang dia dan tempat-tempat yang dia tu. Tempat dia melatih orang lah. Makna kalau orang tengah berlatih, dia lalu je orang berenti. Hebak dia ni. Hebak. Dia orang tomoi ni dia gini je. Tangang gini. Cuma bila dia balik rumoh, bini dia datang, baru gini. Paham lagi? Makna hebak mana mu tomoi, balik di rumoh memang tak tahang punya lah. Paham lagi? Kerana di rumoh ada raja tomoi. Paham dok? Neh. Tok guru silak dok macam kita jalan bek kolek-kolek-kolek gitu. Tok guru silak jalan kerah. Ha, tu tok guru silak. Kalau dia gi keda kopi, dia dok mitok teh satu. Ha, tu bukang tok guru silak. Tu tok guru gubahang bunga. Tok guru silak kalu gi keda, kopi O satu. Ha, tu tok guru silak. Pahang dok? Dia mesti ada misa bekeng nok tunjukkan kepada anak murid dia. Ni, misa dia ni, dia turung pada rumoh dia akak ni. Paham dok? Biar naik cokeng tepi. Orang tengok, oh. Pok Mat, Pok Mat Gayung. Pok Mat, apa khabar, Pok Mat? Oh. Nah, budok-budok tengoh isap gang, tengok Pok Mat letok gang. Takut. Pok Mat lalu je. Pasal orang hormat dia, tok guru gayung. Betul dok? Naik bah dok kena tiket. Ha, tu baru hebak. Nah, tiket, tiket, tiket. Mana? Chow Kit. Tak. Mu mana? Sentul. Mu, eh, Pok Mat. Boleh. Oh, bisa Pok Mat. Betul dok? Ha, tu baru orang hebak. Ni tangang ni ako kayu. Ubi kayu, macam-macam tangang. Nah, cicing beso-beso, akok belauk ni. Nampak dok? Ha, tu hebat, tok guru silak. Rima tengok dia, rima kecing. Ceng. Takut. Tu orang hebat. Tapi belum tentu dia takut kepada Allah. Pahang? Itu hanyalah zahir yang manusia tengok rasa hebat. Nah, dia hanya luar bekeng. Dia balik di rumoh, bini dia hebat pada dia. Dia sapa di rumoh, misa dok atah, dia wak turun bawah mula. Paham dok? Dia masuk ke rumoh, bini kata, "Balik lewak sokmo." Ha, tu Pok Mat Gayung.